तेरी चढ़ती जवानी बोले पानी पानी, तेरी चढ़ती जवानी बोले पानी पानी। क्या डार्लिंग, तुमको घटिया जैसे गाना आता है यार? ये कोई सॉन्ग है, चढ़ती जवानी बोले पानी पानी? हाँ, ये कोई तुमको पानी ही पानी दिखा रहा है? ऐसा है ना डार्लिंग, मैं देहरादून, हाँ, वाटर पार्क में आया हूँ, तो इसलिए मुझे सब जगह पानी पानी दिख रहा है, तो मैंने भी कह दिया। हाँ, और कोई रीजन नहीं था। और डार्लिंग बताओ, क्या हाल चाल है? और तो सब ठीक है डार्लिंग, लेकिन मैं एसी में बैठी हूँ तब भी पता नहीं चल रहा है, इतना ज्यादा गर्मी है। अरे डार्लिंग, ऐसा बात मेरे मुंह का छीन ली तुम। मेरे घर में चार चार एसी लगा है, चार चार एसी लगने के बावजूद मैं देहरादून वाटर पार्क में आया हूँ। हाँ, इतना गर्मी मुझे लग रहा था। हाँ, और नौकर चाकर मेरे लगे हैं आसपास में, नूडल है, पिज्जा है, कोल्ड ड्रिंक है, पानी है, सब लेके खड़े हैं। हे, जल्दी से मसाज करो मेरा, बढ़िया से करो, बढ़िया से। ए सारे, ए तोरे का कही, गर्लफ्रेंड के कुत्ता लइ जाई, हैं? मने हमें नौकर चाकर ते बोलत है रे, कोढ़ी कान कहाँ कई। मेहररुआ के भइ के रह जाबो, अपने दोस्त कई नास भयो तो नौकर बनाई दिहौ। चुप रह सारे, हैं? ऐसे माल नाई पटाई जात है, हैं? जब तक ई कुल बोलब नाई तब तक पटिहैं नाई, हैं? अब का कहत ही, नखरा देखावत ही कि इनके एसी लाग बाई, सुनावत ही हमें। हाँ, चुप रहो तू, हैं? 10 मिनट बतुआई, ओकरे बाद चली था घरे। ऐसा है ना डार्लिंग, मैं कह रही थी कि मेरे मोबाइल में रिचार्ज करवा देते, मेरे मोबाइल में रिचार्ज खत्म हो गया है। अरे डार्लिंग, तुम मेरे मुंह का बात छीन ली। मैं यही कहने जा रहा था कि डार्लिंग, जरा अगर जाना बाजार में तो मेरा मोबाइल भी रिचार्ज करवा देना, रिचार्ज खत्म हो गया है। वो ऐसा है डार्लिंग ना, मुझे बहुत गर्मी लग रहा है, मैं यहाँ देहरादून वाटर पार्क में हूँ और यहाँ दूर दूर मोबाइल का दुकान नहीं है, तो डार्लिंग प्लीज रिचार्ज करवा देना प्लीज। अरे चल सारे घरे चल, ई धुपवा में तपाई के अपना तो छाता ओढ़े है, हैं? और हमें तपाई मार डरबे सारे, मार डरबे। अरे सारे रुक जाओ, रिचार्ज करवाई लेई मोबाइलिया में, तब तो घरे चली, हैं? ऐसा है डार्लिंग, जब भी तुमको मोबाइल में रिचार्ज करवाना होता है तब भी दुकान नहीं मिलता है तुमको। हाँ, जब तुम्हारे मोबाइल में रिचार्ज खत्म होता है तो दुनिया की सारी दुकानें भरभस्ट हो जाती हैं, कहीं दुकानें ही नहीं रहती हैं। चलो ठीक है, मैं रिचार्ज करवा दूंगी, लेकिन अगले बार से तुम अपना रिचार्ज अपने करवाना। आज तक मैं तरसते रह गई हूँ कि मेरे मोबाइल में तुम रिचार्ज करवा दो। अरे करो तो डार्लिंग रिचार्ज, तब हम तुम्हें बताई। तो हाँ डार्लिंग, रिचार्ज पहुँच गया, देख लो। ऐसा ना डार्लिंग, तू फोन रखो, हैं, और हम जाई तनी, वाटर पार्क में अही, तनी नहाए वहाए लेई, पैसा तरी जाए और का है। रखो तनी, फिर बाद में बतियाई। ये तो हमेशा का बात है, जब तुम्हारे मोबाइल में रिचार्ज खत्म होता है तभी तुम पालिश लगाते हो, उसके एक हफ्ता पहले डायरेक्ट फोन, लगातार फोन आएगा। जैसे रिचार्ज करवाते हैं उसके बाद तुम्हारा गर्ज ही खत्म हो जाता है, ऐसे है ना? ऐसे ना डार्लिंग, अइसन कौनो बात नाहीं है, हैं? रखो फोन, हम फिर मिलाइब, जुरते मिलाइब, हैं? अभिन दोस्ते वोस्ते हैं साथे ना। ऐसा है, जाओ जाओ, जानती हूँ मैं, बैलेंस हो गया तो मेरा कोई काम नहीं है। जाओ जाओ, लेकिन फिर बैलेंस खत्म हो गया, जान लेना। अरे डार्लिंग, कैसी बात कर रही हो? अबकी मैं तुम्हारे में बैलेंस डलवाऊंगा। तो ठीक है, रखते हैं, बाय जानू, आई लव यू, बाय बाय। का बे, ते सही में रिचार्जवा करवइबे? अरे सारे, ते का जानते हम रिचार्ज करवाइब? जब तक रिचार्ज, एक महीना रिचार्ज खत्म होई, ओकरे बाद हम फिर कहूँ नेपाल चल जाब, दुकानिए नहीं रही, फिर डलवइहैं बैलेंस, और नहीं डलवइहैं तो तुरंत ब्रेकअप कर लिया जाई। हाँ, और का, हमें ते का जानते, मने हम उनके मोबाइल में रिचार्ज करवाइब, वैसा हो ही नहीं सकत। अरे सारे, मोबाइल ला, देख फिर केकर फोन आई गए। हेलो, हाँ, कौन? अरे स्वीटहार्ट, हमको नहीं पहचाने क्या तुम? अरे, जो हम वहाँ मिले थे अग्रहरी चौराहे पे। हाँ, याद आया कुछ? हाँ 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 हाँ, तुम्हारा नाम सौम्या था ना? तुम बहुत नॉटी बॉय हो। मेरा नाम सौम्या नहीं, सुमन था। हैं? और भी गर्लफ्रेंड है क्या तुम्हारे पास कि बहुत नाम तुम जानते हो? अरे डार्लिंग, केकर कसम खाए के कही, हैं? हमार एक ठो दोस्त बाई, जुरते मर जाए सारे, जो हम झूठ बोली, जाने, जुरते मर जाए। तोहरे सिवा आज तक हम केहू देखे नाहीं, तोहरे सिवा करेजा और हमरे केहू हइये ना है दुनिया में। जैसे तुम्हें देखे रहन तैसे तुम्हें दिल दे बैठे रहन। हाँ, हम तहार होई गए रहन स्वीटहार्ट, तहार। मैं भी स्वीटहार्ट बहुत प्यार करती हूँ आपसे, बहुत प्यार करती हूँ। आपने फोन, जब हमने कहा रात में कि बाबू सोना नहीं, मैं अभी आऊंगी तब बतियाऊंगी, लेकिन तुम सो गए। अरे यार, दिन भर काम किहे रही थे, थका रही थे, सोई जाई थे। हाँ। का रे सारे, हमरे यक्को ना माल ही ना, ते तीन चार माल ते पटाए है, हैं? बताओ, कई कई लड़किन से ते बतुआत है, बताओ ई गलत हो, हैं? ये कौन बात हो तोर? अरे सरऊ, चुप रहो। जब काम धंधा रही नाई, बेरोजगार घरे बैठा रहबे, तो बिना चार पांच गर्लफ्रेंड पटावे से कैसे काम चली? कम से कम एक ठू पॉकेट मनी दे दे, एक ठू रिचार्ज करवाई दे मोबाइल, और का? महतारी बाप पे बोझ नाई होइ जाबे का? तो आपन बिजनेस चाही ना, तो अच्छा खासा चलत है हमार बिजनेस। सारो तू चुप्पे रहो। हाँ डार्लिंग, तो डार्लिंग मैं कह रहा था ना कि बहुत अर्जेंट में मैं फंस गया हूँ। हाँ, तो बहुत अर्जेंट है, तो जरा 5000 रुपया ऑनलाइन भेज देती फोन पे पे। हाँ, मैं घर पहुँच के वापस कर दूंगा तुम्हारा तुरंत ही। अरे बाबू सोना, तुम कैसे बात कर लिए डार्लिंग, 5000 तुम कह रहे हो, मैं 10000 हम भेज रहे हैं, और वापस क्यों भेजोगे? हमारा पैसा तुम्हारा है ना। चलो ठीक है, अभी मैं भेज देती हूँ। गया बाबू पैसा, मैसेज आया? अरे हाँ जानेमन, लिख रहा है बैलेंस सक्सेसफुल। हाँ, आ गया। तो ऐसा है बाबू ना, अर्जेंट काम हम अपना कर लें, उसके बाद हम फिर मिलाएंगे, हैं? अरे सारे, तोरे दिमाग के तो माने का पड़ी। बताओ ते, ऐसे अगर चार पाँच ठो लड़की पटाए रहबे तो तोका नौकरी की जरूरते नहीं लागी। अब 10000 तोर एक महीना के पॉकेट मनी होई गई। और का, हमें जानत हउ? भौकाल है भौकाल। सुंदर कितना हम है, हमरे सुंदरता के टैक्स लागी कि नहीं लागी? देखो, एक जनी रिचार्ज भराई दी, एक जनी 10000 रुपया भेज दी। हाँ भैया, हमार मौज है, मौज है। सुंदर तो भाई भगवान प्रकृति हमें बनाई, तो ओकर फायदा नहीं उठाइब हम, हैं? ऊंची नीची है डगरिया, पतली है मोरी कमरिया, जरा धीरे चलो जी, अब बलम धीरे चलो जी। अरे सारे, हो देख, अरे बाप रे बाप, का कमाल लड़किया है। अरे देख रे, हमार नजरिया तो हटते नहीं है। ये सही कहे यार। हे, जानते हमार पटवाई दे यार। हमरे कौनो गर्लफ्रेंड नाहीं है, तोरे बहुत अहइन। हैं, तेना लैनी आई लागो, ई हमार मुंछ है, ई हमार। ऊंची नीची है डगरिया, पतली है मोरी कमरिया, जरा धीरे चलो जी, अब बलम धीरे चलो जी। पाँव मोरे कोमल है, कांटा चुभे हैं, चुनरी संभालो तो कंगना फंसे हैं, जरा धीरे चलो जी, अब बलम धीरे चलो जी। ऊंची नीची है डगरिया, पतली है मोरी कमरिया, जरा धीरे चलो जी, बलम धीरे चलो जी। आपकी नजरों में हमको एक अलग सी चाहत झलक रही है। हमें तुमसे हुआ है प्यार, हम क्या करें? आप ही बताओ, हम क्या करें? भाई बहिन, हमें लागत है कि एकरे पास कुछ नहीं है, भिखारी लागत है, चड्डी बंडी पहने है। और कोटिया वाले पटाई, काहे से उ बढ़िया अच्छा खासा घर के लागत है, वीआईपी लागत है। तुम्हें हमसे हुआ है प्यार तो नदी में डूब जाओ, और ही बताओ, हम क्या करें? छन से जो टूटा सारा सपना, शीशे का दिल था मेरा, पत्थर था दीवाना, दिल टूट गया, दिल टूट गया। का डार्लिंग, तू हमें इतना पसंद आई रहू और तू हमें रिजेक्ट कई के उ सारे क पसंद कई लिहू। अरे उ अच्छा आदमी नाहीं है, हम ईमानदार ही। अरे हम चड्डी बंडी खाली पहने ही तो ई नाते हमें तू रिजेक्ट कई दिहू। ऐसा है, हमको उन्हीं से प्यार हो गया है, उन्हीं को बुलाओ। हम देखे तो भागे चले आए, हाँ। अरे सारे कई, लॉटरी लग गई। कहे रहन न जाओ, न जाओ, रिजेक्ट हो जाबो। अरे अब हमरे मा कुछ खासे बात है, हम्मे तो भगवाने बनाइन सुंदर स्मार्ट है। अब जाई भाई बहिन, एक ठो और मछली फँसी, हाँ। क्या आपकी शादी हुई है? अरे नहीं, मैं एकदम बिल्कुल कुआरा हूँ, एकदम नेचुरल कुआरा। मेरे पास ना कोई गर्लफ्रेंड है और ना मेरी वाइफ है, अभी शादी ही नहीं हुई है। तुमको क्या लगता है हमको देख के, हाँ, कि हमारी शादी हुई है क्या? अरे नहीं जी, लगता नहीं। आप तो बिल्कुल एकदम हीरो, एकदम हीरो से भी सुंदर है। हाँ, तुमको देखा तो ऐसा लगा जैसे खिलता गुलाब, जैसे पानी में तालाब, जैसे फूलों में बहार, जैसे क्या ही बताऊं, तुमको देखा तो ऐसा लगा। अरे ए सारे कई, ई तो हमरे दिल में घंटी बजी। एकरे मतलब ये हमार सच्चा प्यार, हमें सही में प्यार हुई गई। अरे डार्लिंग, I love you। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, करने लगा हूँ। अरे सजना, I love you too। हम भी तुमको बहुत पसंद करते हैं, हम देखे तो देखते ही रह गए। हमें तुमसे मोहब्बत हुई है, हो जानेमन डू यू लव, तेरी नफरत भी चाहत हुई है, हो जानेमन डू यू लव, हमें तुमसे मोहब्बत हुई है, हो जाने मन do you love। मैंने तुझे चाहा, तूने चाहा किसी और को, राम करे तू जिसको चाहे, हो चाहे किसी और को। मैंने तुझे चाहा, तूने चाहा किसी और को। हमर किस्मत में प्यारे नहीं है। हम पहली बार कउनो लड़की के देख के दिल मचला रहा। उहो हमें रिजेक्ट कर दी, उहो जौने लल्लू खातिन कि ओकरे कम से कम 10-10 गर्लफ्रेंड हइन। हाँ, अरे जल जले में तो जाता, धन धन में जाता ही, तो गर्लफ्रेंड गर्लफ्रेंड में जाई। अब उनके इतना गर्लफ्रेंड हइन, फिर भी तो लड़की वहीं पे मरत ही ना। हाँ। आओ डार्लिंग, तुम्हें मैं अपने हाथ से पिज्जा खिलाऊँ। अरे जानू स्वीटहार्ट, मैं अपने हाथ से तुमको खिलाऊं पिज्जा, हाँ, नूडल्स भी खिलाऊं। जानू, फोन बज रहा है, देख लूं किसका है। अरे स्वीटहार्ट, लाओ मोबाइल हमको, लाओ, हम लिए रहें। हैं, हम बैठे हैं सामने तो क्या बात करोगे किससे, हैं, बताओ? ले लो हमार करेजा, तुम मोबाइल का, हम तोहरे लिए कुर्बान हैं। अरे ई का, ई तो मोबाइल में पासवर्डो नहीं है। हाँ, गूगल पे से पैसा ट्रांसफर कर ली अपने में। इन्ने और का हम प्यार करे आई। ई झट हमरे मोबाइल में तो मैसेज आई गई। एकरे मतलब पैसा ट्रांसफर हो गई कुल। चलो, 1-2 महीना खर्चा तो निकल ही गई। ला जल्दी जल्दी, पिज्जा है, नूडल्स है, कुल खा ली जल्दी जल्दी तो। अरे जानू, धीरे धीरे खाओ, नहीं तो गैस बन जाएगा, हाँ। नहीं स्वीटहार्ट, ऐसा कुछ नहीं होगा। ऐसा है जानू ना, अब हम चल रहे हैं घर, नहीं तो अगर हमारे घर वाले जान जाएंगे तो बहुत परेशानी हो जाएगा। तो स्वीटहार्ट, हम चलते हैं। बाय जान। बाय स्वीटहार्ट, अपना नंबर तो दे के जाओ। ठीक है, हम अपना नंबर तुमको दे देते हैं लिख के, और तुम इसी पे मिलाना। तो भाई बहन, हमार प्लान सक्सेसफुल हो गया, जौन चाहत रहे ना, वो हो गया। हाँ, चलो ठीक है, तो हम चली थई। अरे यार बिरजू, पहली बार जिंदगी में हमें कौनो लड़की से प्यार हुई गए। अरे सरऊ, लेकिन पसंद हम्मे आ रही ना उ लड़किया। हाँ, उ हमार माल रही जउन तू पटाए हुए। हाँ। लाओ फोन करी, कहाँ पहुँची सहाय? हाँ, बहुत बहुत प्यार करे लागन हम। जिस नंबर से आप संपर्क करना चाहते हैं, वो अस्थायी रूप से रोक दी गई है। ई का हो, ये सारे देखी थई, ई तो एकर नंबरवे नाहीं मिलत हई। लाओ मोबाइल देखी हमार, ई कैसन कुल मैसेज वैसेज आए है। अरे सारे, ई तो पइसा वइसा कुल अपने में भेज लिहे बाटे, एक ठो नंबर पे। हुआ देखो, ई हम सबके चूना लगावत रहे, ई हमहीं के चूना लगाई गई। बहुत ही अच्छा भइ, बहुत ही अच्छा भइ। जइसे सुंदर देखेउ नाई, तइसे जूट परेउ। ओहरे साथे भइ ई कांड, हम बहुत खुश हई। उ लड़की नहीं, चट्टिन रही, चट्टिन। तब भाई हमें जानिस भिखारी है, तब भाई हमें रिजेक्ट कीस। हो, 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 तू जानत रहे हम बहुत खूबसूरत ही, यही नाते हमें रिजेक्ट कई के तोहरे लगे आ है। देखो तोहर पैसवा चोराइ के लेके चल दीस। जस कहते हैं भाई, तू जैसे लूटे रहे वैसे तार लुटाऊ गई। हाँ, तो भाई बहिन, आप लोग से एक बात कहा चाहित है, चाहे लड़की होय चाहे लड़के हैं, इस कांड से एक बुद्धि सीख जाना चाहिए। आजकल के लड़के ऐसे चूतिया बना के लड़कियों से पैसा ऐंठते हैं और लड़कियां भी। तो जिस तरह ये दूसरे के साथ किए, इनके साथ ऐसे हुआ। इसीलिए मेहनत मजदूरी करके पैसा कमाइए, ईमानदारी का। इस तरह फराड से पैसा नहीं होता है, अड़ता नहीं है। तो भाई बहन, बहुत सतर्क से रहिए, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो। तो हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट जरूर और सब्सक्राइब करे बिल्कुल न भूलिएगा। बताओ सारे, कितना मेहनत से पैसा कमान रहन है लड़की पटाई पटाई, हमार कुल पैसा चली गए। हाँ, तो भाई बहिन, हमसे जौन गलती भए वो अपने लोग न किहो। हाँ, तो हमार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट जरूर और सब्सक्राइब करे बिल्कुल न भुलइहें।